Национальная библиотека, мне кажется, в моей жизни появилась с самого детства, потому что благодаря краеведческому отделу, конечно же, знакомство произошло рано. Первая встреча была на каком-то литературном красивом мероприятии. Вот, а в дальнейшем уже, когда я была ученицей гуманитарного лицея, я исследовала работы Пастернака, «Доктор Живаго», и пришла тогда уже, сидела вечерами, искала нужную мне литературу. В общем, как все правильные студенты. Но это очень красивое место, и, конечно же, туда хотелось приходить. То есть, если погружаться в какую-то рабочую атмосферу, то, конечно, это очень правильное место, потому что, когда ты приходишь, ты отбрасываешь все ненужные дела и занимаешься только тем уже, что тебе интересно, да, плюс сама атмосфера помогает, и огромное количество интересных книг. Для меня Национальная библиотека — это очень хорошие люди. То есть я всех знаю лично. Я, конечно, про свой любимый краеведческий отдел сейчас говорю. У меня была классная поездка в город Кудымкар, в Пермский край, вместе с Татьяной Васильевной Николаевой на Лихачёвские чтения. И, конечно, было очень интересно сравнить, как работает библиотека в городе Кудымкаре, да, как там продвигают коми-пермяцкий язык, коми-пермяцкую культуру, как у нас это делается. И я рассказывала, как развивается наш интернет, как молодые удмуртские авторы на тот момент чувствовали себя очень сильно обделёнными вниманием Союза писателей, то есть у нас вообще не проходило никаких семинаров для молодёжи, никто не занимался продвижением молодых писателей и авторов. Собственно, я сама была блогером. И я рассказывала о своём опыте, то есть что даёт блогосфера, что даёт на фоне, ну, скажем, у тебя нет двух изданных книг, ты не можешь стать членом Союза писателей, да, но у тебя есть возможность себя продвигать своими средствами в интернете. И точно так же удмуртский язык как бы там живёт со своими правилами, и никто не будет тебе говорить: «А, неправильно написал, не так у тебя синтаксис, там, предложение построено». Мон малпасько, котькуд туала адями, удмурт кылэз гажась но асьме удмурт культурамес гажась, одно ик пыраны кулэ Удмурт йӧскалык библиотекаме. Малы ке шуоно, отын котьку ортчо туж тунсыко ужрадъёс, туж аспӧртэм тунсыко адямиосын пумиськыны луэ. Ну, со сяна, туж трос книгаос. Валамон ини, таӵе книгаосын нокытын но, ноку но тӥ уд ни пумиське. И мынам но, шуом, тросэз дырам ӧвӧл. Ну, со сяна, мон малпасько, библиотека со сыӵе тунсыко визьмо адямиослэн пумиськон интызы. И зэмзэ но лыктӥськод лекцие, и кинэз но отын ӧвӧл. Кыӵе ке студент пуке, кыӵе ке но технарь пуке, уг тодӥськы, 90-тӥ аръёсысь тодмо адями, соос ваньзы ӵош, соос ваньзы лыктӥзы лекция кылзыны. Мукет дыръя тон соосты уд ни адӟы. Кызьы ке 2000-тӥ арын библиотекалэн йӧскалык ёзэтаз ортчиз семьяенымы пумиськон, со вал туж аспӧртэм ужрад. Мон соку пичигес вал, и зэмзэ вераса, мон дыр ӧй вала та ужрадлэсь масштабзэ. Со пумиськонын вал мынам бабае Лидия Чернова, анае Татьяна Чернова, кыксы ик кылбурчиос, апае вал и мон вал. И вот сыӵе пӧртэм поколениос, да, и ваньмы одӥг семья, и ваньмы гожъяськиськом кадь. А берлогес апаелэн вал сыӵе ик презентациез, но соку картэныз, Миклош Деметер, венгер, тоже кылчи, шуом, этнограф, соос поттӥзы венгер кылысь берыктэм выжыкылъёсты удмурт кылын. Книга нимаське «Зарни тюльпан», вот со книгалы вал озьы ик презентация, книгаен тодматон. И малпасько, мон но книгаме поттысал ке, мон дыр лэсьтысал презентациме библиотекаын, яке кызьы ке но мукет интыын но, но библиотекаын но, малы ке шуоно, ӵапак библиотека кызьы ке но пыртэ адямиез литература улонэ. Вот, шуом, поттӥзы указатель, кудаз трос, трос, трос пӧртэм удмурт авторъёс, гожъяськисьёс люкамын, и мон но отчы пыри, и со дырысен мон кызьы ке но асме шӧдӥ, мон но удмурт литературае пыри кадь. То есть мынам книгае потӥз 2009-тӥ арын, но потӥз но потӥз, а собере куке вот указателе, шуом, пыртӥзы монэ, мон соку зэм но асме шӧдӥ, вот озьы. Мон но гожъяськись. И со дырысен дыр гожъяськыны мылкыд эшшо но золгес луиз, пуромиз, и сыӵе со умой библиотека, тонэ кызьы ке поттӥз, кыскиз, и зэм но библиотека ӵапак тонэ лыдӟиз. Мон уг тодӥськы, мукет адямиос лыдӟизы-а, но мон туж умой тодӥсько, йӧскалык ёзэтысь адямиос, ӧнерчиос книгаеным тодматскизы. И мыным, авторлы сямен, со малпан туж шуныт, мон зэм но шумпотӥсько, мынам гожтэм ужъёсыным тодматскизы шуыса. Гажано ӧнерчиос, библиотекае ветлӥсьёс но ваньзы, кинлы тунсыко йӧскалык библиотекалэн ужез. Мон сӥзьысал библиотекалы азинскон. Азинскон ресурсъёс ласянь, ошмес синъёс ласянь, азинскон ужды ласянь. Проектъёсты вормылэ, грантъёсты вормылэ, мед тӥляд ужды пӧрмоз, мед тӥ дорын ужалозы ӟырдыт, котьку, ну, кызьы, шумпотӥсь, мылкыд карись адямиос. Но озьы ик йӧскалык ёзэтлы мон сӥзисько, удмурт книгаос тросгес мед луозы, удмурт гожъяськисьёс тросгес мед луозы, и мед милям фондъёсмы йылозы, йылозы но йылозы.